Presta atención a tu cuerpo. Algunos síntomas del cáncer de colon pueden incluir diarrea o estreñimiento frecuente, sangrado rectal o sangre en las heces, dolor abdominal, sensación de que el intestino no se vacía del todo, debilidad, cansancio y pérdida de peso sin causa aparente. Detectarlo a tiempo puede salvar tu vida. Si presentas alguno de estos signos, acude a tu centro de salud más cercano. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Piirakaapa sümüin pi'iruku wane'ewai sükua. Paa'inmajiraapa tü wanülüü cáncer de colon münaka, jüra aapüsü e'iijaa, aapüsü watta saalii me'itünüin otta müsia pi'itüle isha sa'akapünaa tü pücha'aka. Aire pümüin wanaa pu'una'apajüin, aire pümüin jüpüshua'ale püle'eru'upünaa. Piirakaa sümüin tü matsüinre paa'in otta müsia pümüin mapüsakai paa'in waneepia, amülooisü tü paawainkat. Piirakaapa sümüin tü, arütkaweeshi pia sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat süpüla pi'reje'erüinjachin jüntünaiwa aa'u maalü, nnojoliwa mayeein pia. Sünüiki pümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, süpüla anainjachin pia, tü aneena jia wane'ewai jukua. Anajüna aa'uchii wayuu sütüma alijuna laülaayuu.